Hrona viachhâ a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A daihti to liata Abeipa ta a bie phuah lua heih thei awpa ta khokheina maniah taopa sa vâta, Abeipa hnohta alyna bie reina ta, saituhpazy, nathlietuhpazy, Abeipa ta he hrona viachhâ siepahliepa heta, palôhru dopa, palôhru thiehpa maniah pie sala tahpa eima khokheina a châ. Cha cha eima bie pie awpa chhao a châ. Atanoh ta eima bie pie awpa cha palôhru dopa a peimawhzie a châ sala, Biehrai su thôh lâ tawhta vaw reih pi ta, a chyu kaw vâta daihti hmâh eima chhao awpa a châ sala, Thâtihpha Mathai bo 5, châ 8, Mathai bo 5, châ 8 liata heta hmô pi ta, pathipalôh pathaihpazy ama nohhlao na, Khazohpa ama hmô awpa vâta. Pathipalôh pathaihpazy cha ama nohhlao ei ta, Khazohpa ama hmô aw. A rônah ngaitana bei, Luka bo 8, châ 35 liata heta hmô heih pi ta, Luka bo 8, châ 35, hmo a vaw ypa cha khâpa ma a châ tly tahpa mo awpa ta pua cha ei ta, Zisu hnohta ama tlô nata ahripa ta a puasai hawpa kha, poh a bupa ta palôhru a dopa phaohpa ta Zisu phei thaby liata a tyupa ta vaw hmô ei ta, chatanachata chi haw ei ta. Zisu hnohta ama tlô nata ahripa ta a puasai hawpa kha, poh a bupa ta palôhru a dopa phaohpa ta, palôhru a dopa phaohpa ta Zisu phei thaby liata a tyupa ama hmô. A rônah ngaitana, Korinthi 2-na bo 5, châ 16 nata 17-na, Korinthi 2-na bo 5, châ 16, 17-na cha: Chavâta atahmâ tawhna heta keimo cha sapa lâna chata ahy hmah pahno khao aw ma pi, sapa ta hmâ pahno theina y. Sapa lâta Krista cha vaw pahno hra heih sila, sapa ta Abeipa Zisu Krista Khazohpa he pahno thei tahpa a sia. Sapa lâta Krista cha vaw pahno haw hra heih sila, atahmâ cha pahno khao heih ma pi. Chavâta ahyrai Krista liata ypa cha hmotaothiehpa vaw châ ta, ahyrai Krista liata ypa cha hmotaothiehpa vaw châ ta, hmo parohpazy cha lei haw ta, pachâ teh u, thiehpa vaw châ haw. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. A rônah ngaitana thlahchhâna châ vaw hnei tua ei sih. Abeipa eima Paw, keimo maniah pachâ ngaitatuhpa, chyhsa palôh taopathi nawpa ta peimawhpa cha, ano chyhsapa palôhru tawhta a thao awpa peimawh ta, palôhru dopa, palôhru pathaihpa, taopathipa, palôhru thiehpa eima peimawh. Cha taopathina vâ cha, he khizaw pahnona ta, he khizaw thaina ta, he khizaw piekheipa palôhru heta chyhsa taopathi leipa ta, chhôhkha taopathi leipa ta, râh nata khih tlâh taopathi vei tahpa a sia ngaita eima hmô. Eima râh pha vei, chhôhkha pha vei, khih tlâh ta awnanopa pataopathi byuh eima tahpa he pathao nawpa su cha, he moh to palôhru he a châ tahpa ei vaw rei awpa eima châ. Nâ ta nathlietuh palôhru liata sia kawpa ta nathlietuh pachu la, nâma Thlahpa Pathaihpa ta moh to palôhru liata bie vaw reih mah y. Zisu Krista moh ta ei cha hiah. Amen. Palôhru dopa, palôhru pathaihpa phaohpa he a ruzie keimo chhao a padeituhpa ei châ. Zâhnia, zâkhahnia liata khata, chieleina vâta ei sapa zy tlôh leipa ta, thohna o lâ zy a râ byuh taihta pasana daihti zy chhao vaw hnei na ta, cha liata ei palôhru phaohzie cha he he a châ. Ei lu na vaw pasa chaimâh ta, thohna o lâ râ na ta, cha liata ei hmo ei padihpa cha, he thohna o liata na baokheituhpazy, mo hropa bie na vaw chhopazy, ama bie reipa kha ei hie na pahâ ei. A chhie haw vei na, nathlie haw na, ei hie na pahâ ei ta, keima châta cha na ei chi vâ cha, ei lu na pachhai tu maw, ei lu na chhai tu maw chhao padei ngâ leipa ta, light ama pakhaipazy kha, off tu tlai ta ba ei to na vei, mo hro na khainazy kha keima châta ei zy hnei vei, zâ vâ kha tlâ pa ei paphasa via. Cha hawhta tlâh leina daihti liata, pasa chieleina vâ, sapa chieleina daihti liata chyhsapa palôh phaohzie cha, pathi chhie vâ zy, hiehâhna vâ zy, do thei leina vâ zy, no do theina vâ zy kha, keimo liata tlâ a hnia ngâsâ. Cha cha chyhsapa, sapa liata, palôhrupa liata a piekheipa, a chakaipa a châ. Chieleina hmo ta a chakaipa a châ. Cha chata khâ mo tlôkhei, palôhru do leipa, palôhru chhiepa, eima chieleina ta, eima chieleina eima pasana ta, eima chô liata hiehâhna vaw tlô vâ zy, pathi chhiena vaw y vâ zy, do thei leina palôhru vaw y vâ zy hawhta, he eima kaw tao, eima kaw la papua ta cha, eima kaw react na ta cha, eima kaw rei papua ta cha, mo hro vâ zy eima kei ra haw nata cha, Chi tlâh leipa, sapa chi leina hnei va zy kha ma hra ta pathi chhie, palôhru chhie, nô chhiepa zy mania papuasa te, to thei lei va zy te mia hmâ mo te. Khazia maw? Cha cha, eima sapa chi leina, eima tlâh leina vâta, eima lâ papua na hawhta mania vaw sai tu va kha, eima do, eima chi leina va, eima tlâh leina va lâ cha kha cha kho leipa ta, chyhsapa mia hmâ va te châ the. Cha cha chi leina, tlâh leina, sapa thachhâna ta chakaipa ma, mia kha a châ. Cha hawh va eima châna hawhta, a so theina patlim va, do theina tlim y leipa ta, eima lâ papua na ta kha ta ma hawh tu pa zy, kiu mania pachâ tu va zy, kha khei tu za hei tu va zy, lia kha ta, kiu pachâna chhie tu awpa kha tu thei lei va tim sa thei, palôhru chhiepa, palôhru do leipa, do theina hnei leipa, palôhru mania phaosa te. Ngiapâtuh, he hawh va daihti he, ngiapâtuh phapa, pipathipa, Thlahpa Pathaih ta pahrâlâpa, eima châ, eima châ lei, pasiana pha kaw châ te pa na te, keima so, athliah ta lia ta luchai ta thawna lâ te râ daihti zy, a liata zia daihti liata, cha chi va daihti châ pi ta, eima saw na ma cha vi zy, râkhô lia ma zia na te eima chi leipa na liata mia ma vaw zo thlu ta, mia ma vaw cha to thla ha va zy, pachâna ta. Râkhô to to kaw châ pi thla ta kaw ta pa-aw va zy, khau na va zy, no. Eima khia la va zy, eima chi lei va, râkhô liata zia pi ta mia vaw tli va zy, ama bie reih va, ama bie lo hawh va reih va zy kaw, na ai chi ki che, bie reih kaw ko chi li tu, po tu, ta khau na palôhru lei lei. Ana dei kaw cha, ngiapâtuhpa Thlahpa Pathaihpa ta. Ei palôhru liata chi leina, ve sapa chi leina, ei tlâh leina te palôhru do leipa, palôhru chhiepa, do thei leina, na pi hawhta lâ papua awpa. Reih papua lei ma awpa kha. Vai khi tu pa hneipa te pa na. Ka reih papua sala, ka reih sala, pua chi tu, a chi li tu. Nama bie reih khai na ai pli ni pachia chi, ta aw va, keima liata palôhru liata reih khôi hma leina va kha, Khazoh va Thlahpa Pathaih dei na va khi ta pe, Khazoh keima liata y pe. Cha cha, he hawh va daihti lia he ta, ngiapâtuhpa, Khazoh va Thlahpa Pathaih ta pahrâlâpa zy, pasiana va a châ ta i zi pa na. Chava châ ta, kha hawh va daihti lia kha ta palôhru dopa, palôhru do leipa, palôhru chhiepa, chyhsapa liata y thlapa lyurâ. He liata Luka bo 8 liata, eima châhsi thô châ mo liata eima reih va lyurâhri ta patupa kho. He lâ me lâ te vaw moh cha khiah cha. Ana chô liata lyurâhri ypa va kha ta a hro tu ta. Ma hra va zy pachipary va, chichi va ta, ma hra va zy ta chichi y va ta, chichi o va ta y te. Ahy hmahta kiah liata y thei vei ei. Viasa sopa ky te chhôhkha zy chhao. Khih tlâh liata, chhôhkha liata, a pahlao thei vei. Khih khôtho lâ, thlâsu liata lâ ma sa. Cha hawh tlupa, cha lyurâhri ta pahrâ va, ana liata chi leina pa ta, a patu hapa zy, hra zy cha, a châ. Cha cha, keima lia chô ta chi leina pa zy, pha leina pa zy vaw y na ta palôhru do leipa, he lyurâhripa tu cha palôhru do leipa, palôhru chhiepa, taozie do leipa na liata y. Ana liata hriatuh lei ma hawh kha ta y ta, chyhsa ta chi ei ta, chyhsa ta hnia leipa ei ta, chyhsa ta tlaichhai vei ei. Chi ama nau ta pahrâ awpa chhôhkha liata khih, khih khôtho lâ ta ma sa pang kaw va cha. Cha hawh cha chyhsa va chô, sapa chi leina va dei châ leipa ta. Ma a va supia leipa na ta. Eima khau zi ne pachâna hawhta châ leipa. Ma eima chô na hawhta vaw sie leipa na ta pathi chhiena va. Ko pua ta a so thei leina pa, do thei leina pa hra he ta, eima kiah liata chyhsa y awpa zy, chyhsa ta mania tlaichhai na hawhta mania tlaichhai thei vei ei. Kha mo, palôhru do leipa he liata y va, palôhru chhiepa, chyhsa ta chakai pin pi khei pa ma leina ta mania phaosapa hawhta, eima hrona ta cha, eima hro liata Khazoh rônah ro na thei vei. Khazohpa kha chi na chyhsa hro liata, eima hro liata moh thei vei ei. Cha daihti liata ma ngiapâtuh pasiana, cha hawhpa daihti lia cha tlô ta. Khâpa ma pe mo, thlahpa theilâpa liata do theina kho, ma phana daihti a châ. Chavâta pipathipa, ngiapâtuhpa a tahpa cha, Khazoh Thlahpa Pathaih ta pahrâlâ tupa, Khazoh Thlahpa Pathaihpa ta bie a chho tupa châ. He hawhpa daihti liata he ta, eima palôhru phaozie ma sapa chi leina, eima hmô tupa ta a chu lei vâta palôhru do leipa, palôhru pathaih leipa phao hawhta, a lâ ta bie reih tla tli awpa. A khona vâ vaw y tyh vâ kha. Thlahpa Pathaihpa, eima tlô leina, eima sia leina maniah pahnosatuhpa châ ta, o kha kha, to theina hmâpa ta, pahnie ta. He hawhpa daihti liata, thlahpa theilâpa, ngiapâtuhpazy liata Thlahpa ta rai a hria tyhpa, eima moleina pa, eima tlôleina pa, tao lei awpa, maniah pahnosatuhpa, he palôhru liata bie reih tyhpa nahthlie ta, champion khei awpa a byuh. Cha hawh chata, ngiapâtuhpazy cha eima hro awpa na a châ. He nahthlietuhpazy chhao, Thlahpa Pathaihpa vaw champion khei tyh awpa chhao ta, eima hro. Sapa ta Krista pahnona he a y tahpa Biehrai liata vaw reih ha pi ta. Lyuhchâpa Pawla zy chhao ta sapa ta, sapa pahnona ta Krista ama vaw pahno ha tyh. He sapa pahnona, achu thaina reih ta pahno thaina pa. Heta Biehrai zy, Khazohpa biezy he reih ta pahno thaipa a châ. Cha hawhpa sapa pahnona ta pahnopazy, pahno thaina hneipazy hro liata heta, nôna hmeiseihpa Khazohpa bie Thlahpa Pathaihpa ta maniah a piepa hro he y leipa ta, palôh dopa chhao phaoh hmeiseih thei vei ei. Pahno la pahno kaw hra tlai na, cha liata chata anano na cha a vaw y hra tyh. Cha hawhpa chyhsa cha, Sâtâ chahryna, pih pathi leipa hro, palôhru do leipa, palôhru pathaih leipa hro cha hnei ei ta. Cha hawhpa hro phaohna pa, hneina pa thaby cha chhao a châ eima tah thei aw. Sâtâ chahryna, pih pathi leina hro, palôhru do leipa, pathaih lei, palôhru pathaih lei phaohna hro cha, cha sapa ta Krista pahnonapazy, sapa ta Biehrai pahno thlâhpazy, sapa ta Khazohpa pahnonapazy cha, cha hawh tia chhao liata khô theipa ama châ eima tah thei aw. Cha hawhpazy hro liata chata, Abeipa zana pa, china hmeiseihpa hmô awpa y vei. Chhôhkha cha sapa pahnona ta Krista a vaw pahno ha ei ta, sapa pahnona ta Khazohpa vaw pahno tyh ha ei ta, atahmâ cha Krista cha sapa ta vaw pahno khao ma pi, khazia ma ama tah. Cha cha, Lyuhchâpa Kawrini liata kheihta ma eima hmô. Sapa pahnona ta Krista pahno khao leina châ vâ cha, Krista liata ypa cha hmo tao thiehpa na vaw châ ha ta, hmo paroh reipa, ama liata hmo parohpa a lei hapa vâta, sapa ta Krista vaw pahno khao vei. Krista chata liata hmo tao thiehpa ama châ vâ chata, palôhru thiehpa, châna thiehpa, pahnona thiehpa ta Krista vaw pahno ha ei ta, Krista liata ypa, Krista ta ama tyh hapa vâ chata, sapa pahnona ta châ khao lei ta, Thlahpa ta, ngiapâna ta, Thlahpa ta, Krista Abeipa bie ta, Abeipazy cha ama vaw pahno, Abeipa cha ama vaw pahno ha tahpa Biehrai liata eima hmô thei. Chavâta Krista he sapa pahnona ta pahnopazy hro liata, nônazy, do thei leinapazy, palôhru a do lei ngaitapazy he y ta, nôna hro hmeiseihpa hnei vei ei tahpa eima pahno awpa peimawh ngaita. Chavâta ngiapâtuh hmeiseihpa Khazohpa Thlahpa Pathaih ta bie a châ tahpa, Khazohpa Thlahpa Pathaih ta pahrâ lâ tyhpa cha, palôhru dopa phaoh ei ta, nô ei ta, do thei ei ta, ado kawpa ta he khizaw liata ma ei ta, he lâ liata lôra hri Sâtâ ta patupa hawhta châ leipa ta, a kiah liata y pha ta ei ta, chhôhkhazy ta tlai chhai ta, chakao lâ vâ awnanopazy viasari châta ama tlai chhai tyh. A y leina su liata a hnoh tyh. Cha hawhpa ngiapâtuhpa hro cha, he sermon liata eima khakheipa hro a châ. Mopakha hrozy, chhôhkha hrozy, khitlâh nata râh raona chhao, palôhru do leipazy he, palôhru do leipa, palôhru pha leipa a phaohpazy vâta a châ tahpa heta a thabypa miakha ta eima za reih thei aw. Khazia ma, palôhru chaipa a do lei khiah cha, paw hra vâ palôhru a do lei khiah cha, nô hra vâ palôhru a do lei khiah cha, Krista palôhru phaoh leipa châ khiah cha, palôhru pathaihpa, to pathina, padona, chhihthana dopa palôhrupa phaoh leipa châ khiah, kheihta saw cha, pahrâ lâpazy cha, ngiapâna liata ma hra vâ chhihtha thei aw? Cha hawhta chakaotuhpa, cha hawhta râh chhituhpa, cha hawhta khitlâh chhituhpazy ta palôhru do, palôhru pathaihpa phaoh lei khiah cha, khazia adona ta eima râh liata ryureih aw? Khazia adona ta eima râh liata ryureih vei, pathaihna ta ryureih vei, ngâchhihna ta ryureih vei. Khazia ngiapâtuhpa hro liata hawhpa baona, Krizyhpa râh liata hawhtuhpa a tymâpa ta râh zy rao, chhôhkhazy rao, mopakha hrozy a do khao vei eima tah. Athôhna pa, hmo dopa, hmo phapa kaw puana pa palôhru chaipa a do lei tawh cha, palôhru chaipa ta pathaih lei tawhta cha, khazia, a theilâpa cha khazia hmo phapa eima hnabeiseih rai aw? Chavâta taopathina rai hria awpa heta, râh nôpaw zy tlyma, awnano nôpaw zy tlyma, chhôhkha pôhra a hyuh tlyma, a vaw nua ta, ama nâ, ama nâ ma taopathi tua lei cha tahpa ta, target hneipa ta, a nua vâ hneipa ta, taopathina rai he pahriasa ta, eima râh he taopathi awpa ta chhuah chai ma awpa châ vei. Mo pakha he palôhru he dao he phao tua awpa a peimawh. Mo pakha palôhru he padao sala, mo pakha tawhta chhôhkha nata khihtlâh nata râh kaw dao lai awpa a châ. Chavâta keima he dao tua awpa peimawh ta, keima ta palôhru pathaihpa ei phao tua awpa peimawh. Sasyh tawhta pathao awpa a ngia. Palôh daopa ei hnei awpa peimawh. Palôh pathaihpa Krista liata taopathina palôhru cha ei phao peimawh. Sa pathaihna pahnona Abeipa Zisu Krista ta a bie pahnona vâ zy he a lai awpa peimawh. Krista Thlahpa Pathaihpa ta a khu awpa peimawh. Kheihta ma cha cha eima tao? Luka bô 8, châ 35 liata, Zisu nata a tyhpa lyurâhripa thâtih kha eima hmô kha. Zisu ta ama tyh nata cha khâ ma eima hmô? Kha hlâta a chi tyhpa, khih khôtho lâta sapa, bâ liata chahry tupa zy khata, Zisu nata kha lyurâhri ta a patupa ama vaw tyh ha nata cha, a hmôtuhpa zy ta cha palôhru pathaih ngaitapa, palôhru a dao ngaitapa phaopa ta, Zisu phei ta bie liata Zisu hnohta ypa ta ama hmô. A rônah ngaita na tutu. Kawrini nona bô 5, châ 16 nata 17 liata, sapa ta châ leipa, thlahpa ta Khazohpa pahnopa a byuh tahpa cha vaw reih ha pi ta, Krista nata a tyhpa cha, ano liata kha yna châta, cha cha hmotao thiehpa châna, Krista liata hmotao thiehpa, he palôhru dao leipa, palôhru chhiepa, palôhru pathaih leipa, hiehâhna palôhrupa, nieparu, baoparu, chyhsa ama chyhsa hlâta keima kyh pachâ, keima pha nawpa châ khiah, chhôhkha zy pha nawpa châ khiah cha mo hropa ama raona pha leina pachâ hawh chata pei ta leina hra. Thapasana rai hnei leipa, a lâlua khona ta chakaona palôhru dao leipa zydua cha, hmotao thiehpa Krista liata eima châ hmotao thiehpa vaw châ haw pi ta, pachâ tyh parohpa zy cha, cha hawhpa palôhru zydua cha a lei ha khai hana, Abeipa moh reithaipa ta y mawh sy. Chavâta taopathina hmeiseihpa cha, he palôhru râh tao, he palôhru cha Krista ta taopathi awpa, Krista ta a tyh nawpa. Lyurâhripa patupa Zisu ta ama tyhpa ta palôhru dao ngaitapa, palôhru pathaih ngaitapa, ama hro ta, ano chi tyh tuhpa zy ta ama hmô hawhta, keima palôhru dao leipa phao tyhpa Zisu Krista ta eima vaw tyh ha nata cha, mania ngâ lei tuhpa zy, mania chi tuhpa zy, mania tlai chhai lei tuhpa zy chhao ta, palôhru daopa, palôhru pathaihpa phao haw ta mania ama hmô hra awpa peimawh. Chavâta ahy rai Krista liata a ypa cha hmotao thiehpa châ ta, hmo parohpa cha lei hawpa châ, tao thiehpa vaw châ haw. Krista ta eima tyh ha nata Krista liata eima châ khiah cha hmotao thiehpa vaw châ tyh. A parohpa zydua, hmo pha leipa zydua, palôhru dao leipa, palôhru chhiepa zydua, nôchhina zydua kha vaw lei haw ta, taopathina rai hria aw ta, he palôhrupa a vaw dao ha khiah cha, a hmotaopa nata a hro zydua kha a vaw qualify ha aw. Cha hro cha a peimawh. Khâ ma zy a peimawhna chaipa, pathipalôh pathaihpa zy ama nohhlao na, Khazohpa ama hmô awpa vâta, cha palôhru daopa, palôhru pathaihpa, he liata lyurâhri ta patupa, ama hro ta ama chi tyhpa zy kha Khazohpa Zisu Krista, Khazohpa hmô ngaita aw na tutu. He liata tao thiehpa châpa Zisu Khazohpa hmô pasia ngaita, na hmô ngaita aw tutu. Chavâta he palôhru pathaihpa he taopathina râh nata khihtlâh nata awnanopa chhôhkha ta, mo pakha taopathina châ deita ta phahnaipa châ vei. Eima chhâzaw râh, he hrona khô lâ liata eima tlô awpa, eima pahrâ nawpa Zisu Krista ta eima châta su a chhuahna vâ vârâh tlô nawpa ta, Paw hmôna taihta mania chhihtha theituhpa he palôhru pathaihpa a châ. Cha châna ngiapâtuhpa zy ta eima peimawh ta eima ngiapa a châ. Cha cha hnei chyu awpa ta eima khokheina bie ei vaw reih. Abei mo zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen.